Hai ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia Follow Till Target channel-ona. Da·o na·simang nikangna gita man·enga Follow Till Target channel-ko ripengrang mo. Date-ko ma·sirangbo ripengrang, 18/5/2026 ong·enga. Ian gitalgipa sal jekon aganode Sombar salna ong·enga ia video-rangde ong·enga ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simangba bang·a bang·ja somairangko ra·engon name dakemina nirikpabo, plus da·ororo nambarrang kal·a namen an·chingni formula aro target-rang gita kal·jaenga, na·simangba nikenga sakprakprakan u·ienga mo. Jerangan nambar kal·paenggipade sko rim·enggen ripengrang mo. Uni gimin na·simangba ma·sichakna nama ga·akenga ripengrang. Da·ode ia 18 tarikna anga joljol jekon man·a formula-rangko provide ka·e ba na·simangna on·e donanggen ripengrang mo. Hai nirikbo ripengrang, skangbat·sranga previous result-ko bang·gija nienba ra·anggen mo, first round aro ian second round-ni biapo. First round-ode baitako kal·aha, ian 07-ko dal·prete kal·angaha. Second round-ode baita nambarko kal·angaha ripengrang, ian 40-ko dal·prete kal·angaha mo. Da·ode first round aro second round-ode ia Follow Till Target channel-ode na·simang nikatna gita man·enga ripengrang, dal·en miss ong·angjok mo. Indiba jekon anga ianoniko da·oba gital calculation-de ka·e nitaia ba na·simangna anga bikotede on·atengjok ripengrang. Angni bikotanio ong·jachina, na·simangni chanchiao ong·china. Uandaken anga jekon an·tangni man·ani gita na·simangna da·o iano ra·baatengon namen target-rango anga difference ong·e nikatengjok ripengrang ne, dingtanggrike nikatengjok. Unoni gita na·simangna success ong·aniba ian 18 tarikonin a·bachenganiba chance ong·engjok ripengrang mo. Unoni gita da·ode an·ching nienba ra·angskagnok ne. House line-niko nianggen aro ia ending line-nikoba nianggen mo. Da·ode house line-ora my house ong·enga 1 house-ko man·enga aro ian 7 house-ko man·enga ripengrang. Ending line-ode 0 aro 0-niko tariatna altupretgipa ong·a, ian 8 ong·enga mo. 0 aro 8 mo. 1 house, 7 house, 0 ending, 7 ending ong·enga. Da·ode ripengrang na·simang iako exchange ka·emina kal·angna gita man·gen mo. Nimna ianoni crossing line mo jekon aganode. Ian crossing line-o badiarang important ong·enga nirikbo ripengrang ne. 10, 18, 78, andakemina guti ge·sade ong·enga. Repeat-ko ulta ka·naba donga, 70. Mo, da·ode ripengrang na·simang nikna gita man·aha. Ian crossing line-ni print out ka·gimin guti ong·a mo. Na·simang iako dingtangmancha sele ka·e on·giminko first round aro ian second round-o kal·angna gita man·gen ripengrang ne. Uni gimin na·simang iako screenshot ka·e rakkibo aro note ka·ate donbo, je jakode na·simangni target ba idea meligenchim ong·ode na·simang altubeemina nie ra·na gita man·gen angni ka·sa ripengrang ne. Uni gimin na·simang iako screenshot ka·emina note ka·ate rakkibo. Uni ja·mano an·ching joljol hit number-ko nienba ra·angskapagnok da·nang mo. Da·ode ian hit number ong·gen mo, name dakemina nirikbo, gutiara bang·ja, hit number-kosan na·simangna on·atenga mo. Da·ode gutide iano mai ong·enga ripengrang, name dakemna nirikbo hit number-o ian 58, andikemna de, mingsade mai ong·gen ripengrang iano 43. Ian da·ode na·simna komi batsange ra·baenga ripengrang. Target ba namja roro. Nambal ba komi roro dakbaengakon. By the way, ripengrang na·simang baksa golpo grika baksa bal·e grike bingna on·atenga, ineba ian hit number ong·a. Na·simang kal·angbo first round aro ian second round-ni biapo mo. Da·ode ripeng na·simang iako nikrik man·aha 58 aro 43 mangmang sa·an number de hit nambalo kali two guti mo, only two guti na·simana ra·bajok. Na·simang iako screenshot ka·emna notokate rakkibo plus notokate donbo. Je dakode na·simang altu bimena ra·na gita man·gen, only two guti, 58, 43, iako na·simang namnikpagenchim ong·ode kal·angbo ba namnikjae ong·ode na·simang donangna gitaba man·gen ripengrang ne. Uni na·simang iako screenshot ka·emna rakkie donbo. Je dakode na·simani ra·ani somaio na·simang altu bimina ni ra·na gita man·gen. Angni formula de namrongachim ripengrang, deba mai dakana changsa kal·gipako salbri salbongani gisepo bingbing salsani gisepo bingbing kal·bapilani asolo na·simna mistake ong·enga ripengrang ne. Polotil target gita dakgipako na·simang darangba man·janaba dongachim ripengrang. Deba maiko dakna. Repeat repeat kal·ode target-rangko man·jane ripengrang ne. Ma·sichakbo. Da·ode joljol na·simang normal nambalko nienba ra·angbo. Angni bang·a membership-rangan donga ripengrang. Indiba bisongde mai dakana angko watkal pil·gija kal·enggiparangan dongachim. Indiba mai dakana ia chalni ia baitaba ia jarang jagimikrang ong·enjok ripengrang angni formula namen mistake ong·enga ripengrang ne. Deba da·o na·simna jekon anga ra·baenga name dake nirikbo normal nambalni gita ian 61, 51, 95, 35, 05, 14 ne. Da·ode ripengrang na·simang nikna gita man·aha. Ia normal nambalni gutirangde ong·enga. Na·simang iako skanggipa aro ian gnigipa ra·na gita man·gen mo, jekon aganode skanggipa chang, gnigipa chang, jekon aganode first round aro second round ine aganenga ripengrang mo. Da·ode ianoniko badeako na·simang name dake rongtalbate hit ka·e kal·na nanggenchim iano 61 mo, 61, 05 aro mai guti ong·enga ripengrang 14. Iako na·ade target-o name nikbatenga ripengrang ne. Na·simangni target-o melie nikode kal·bo ba melijae nike ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen ripengrang. Uni gimin na·simang iako screenshot ka·e rakkibo plus notoko donbo. Indiba na·simni target-o 53 ba 35 ba 51 ba 95. Na·simni target-o badeko matching ong·e nikbatenga. Na·sima nigikemina kal·angaibo ripengrang ian first round aro second round mo. Skanggipa aro gnigipa line mo. Uni min na·simang iako nirikaha ong·ode ripengrang screenshot ka·e donaiboha aro notogate donaiboha ripengrang mo. De ripengrang da·alni target-rangde ian ong·aengjok na·simang nisengba sakantiko. Ia video bon·ani mitelbijok name dakemna kal·angchimbo sakantinan best of luck ripengrang ne.